Iọkwe in jibboñ. Kaṃṃoolol Irooj. Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñ in en ba amen. Eo, jen bar leḷọk eḷap, ijeḷā ke eḷapḷọk ainikien. Kwōmaroñ kōṃṃane eḷapḷọk ñan Irooj. Ñan Irooj, ṃweo ṃōn Irooj ej juon iṃōn jar. Im ej juon iṃōn kabuñ im iṃōn nōbar. Ej juon jikin jej koba ippān doon ewōr mour ie. Armej rej aikuj mour, ejjab aikuj wōt mour ilo kanniōk. Ñe Anij ej uñūr kanniōk, ejjab uñūr kanniōk wōt, ak ej uñūr jetōb im ad. Ejjab uñūr juon wōt, ej uñūr men kein jilu, ānbwin, ad, im jetōb eo ad. Im eñin men eo jej aikuj in kōtmāne iien otemjej. Jej aikuj deḷọñtok ilowaan aor ko an kōn kaṃṃoolol. Im ilowaan wōrwōr ko an kōn nōbar. Bwe jen iioon Irooj. Anij ekōṇaan bwe en e ṃoktata. Jen leḷọk nōbar ñan e im kaṃṃoolol. Nōbar e kōn wōn e im kaṃṃoolol e kōn ta eo ekar kōṃṃane ñan kōj. Im jen leḷọk e, Baibōḷ ej ba ejeḷā kōṇaan an būruod. Im enaaj letok kōṇaan an būruod. Jete ej errā en ba amen. Men in aikuj ṇe aṃ ejjab kōnke kwōmaroñ e. Kaṃṃoolol Anij. Ak kōnke ilo aṃ kautiej Anij, Anij ej lewōj ñan eok. Im eñin men eo jej aikuji. Jej aikuji Anij bwe en aitōtōle kōj. Jej aikuji Anij bwe en partner ippād. Iien otemjej jej jerkak im jej babu. Kōtḷọk bwe en bōk eddoin mour ko ad. Leḷọk kabbokbok. Hallelujah. Amen. Jete ej ṃōṇōṇō. O, ekwe, baj jitōḷọk ak baj. Joḷọk bōd bwe. Kaṃṃoolol Irooj. Ikōṇaan kōnono kōn unin ḷōmṇak in ilo jibboñ in rainin. Kōpeḷḷọk meja bwe ña in lo ta eo kwōj loe. Kōpeḷḷọk meja Irooj bwe in lo ta eo kwōj loe. Ta eo kwōj, Anij ej loe. Kōpeḷḷọk meja Anij bwe in lo jetōb eo aṃ. Kōpeḷḷọk lọjilñi. Kōpeḷḷọk ḷōmṇak eo aō, lọḷātāt eo aō. Bwe in lo āinwōt aṃ lo. Rainin jej mour ilo juon epepen, epoub otem poub. Aelōñ kein ami reḷḷap rej, koṃij pād ie, koṃij jerbal kōn iien. Eḷaññe enaaj jeḷā, mootḷọk jidik aṃ iien, kwōnaaj luuji jet jāān jān paycheck eo aṃ. Ñe eṃōj aṃ luuji jidik iien, kwōban bar kōjepḷaaktok. Jete ej errā en ba amen. Im jej aikuji Anij. Jej aikuji Anij. Juon iaan men ko Setan ej attack eklejia eo an Jesus Christ. Ilo an eklejia eo poub im jab lo men in aikuj eo. Ṃōttan men in point ko aō kein, inaaj kōnono ruo point bwe ewōr juon men in aikuj jenaaj ilọk ñan e. Im ña inaaj kōnono kōn kōpeḷḷọk meja bwe in lo ke naan ko aṃ rej mour, point nōṃba juon. Rej mour im rej jerbal. Jisōs ekar kōnono ñan Setan ilo bok in Matu 4 jebta 1 im wanlaḷ wōj, ālikin an Jisōs peptaij ippān Jon ri peptaij ilo āne jemāden, Jetōb in Irooj ekar āñinḷọk ñan āne jemāden. Im Setan ekar kapo e im ear ba naan kein, eḷaññe kwe nejin Anij, kwōn ukōt dekā kaṇe bwe ren erom bread. Jisōs ekar ba naan kein, armej rej jab mour wōt kōn bread, ak rej mour jān kajjojo naan ko rej wōtlọk jān lọñiin Anij. Ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kake ilo jibboñ in rainin. Naan e kwōj reitok im loe rej ṇa etan logo. Logo, kwōj reitok im loe naan e. Ak naan eo Jisōs ej kōnono rej wōtlọk jān lọñiin Anij, ej naan eo ej itok kiiō. Im jej aikuj in ukōt naan eo jān logo ñan rhema. Naan in rhema ej naan eo ej itok jān Anij, kajjutok jān lọñiin Anij ñan ippām. Ijo wōt ke aikuj in line ilo Baibōḷ. Anij ñe ej kōnono eban jilḷọk jān naan eo an. Jisōs ekar kōnono naan kein, inaaj ilọk im jilkintok bar juon ri kaenōṃṃan eo enaaj tōl koṃ, enaaj kakajoor koṃ, enaaj jipañ koṃ. Eñin men eo Jisōs ekar ba. Im jabdewōt men eo ij kōṃṃane. Jetōb eban eḷḷā jān ta eo ej kōṃṃane. Enaaj ḷoore, jouj im riiti Gospel John, 14 jebta, 16 jebta. Jete ej ṃōṇōṇō ilo jibboñ in en ba amen? Bar juon, en ba amen. Kōpeḷḷọk meja Irooj bwe in lo naan eo aṃ ke ej mour. Men eo kein karuo, bwe in lo men in aikuj eo. Kajjitōk in. Kwōj ke lo men in aikuj eo? Epen aṃ loe. Kōnke juon iaan problem ko Setan ej kōṃṃane inubwiljin eklejia eo, repoub im ejjeḷọk iien aer lo men in aikuj eo. Kwōn ba, Irooj kōnono ñan eō. Bar juon. Irooj kōnono ñan eō. Jouj im ālōkḷọk ippa ñan bok in Sam. Bok in Sam. 119 Sam, aolepen Sam ṇe eṃṃan ej kōnono kōn naan eo. 11 eoon, aṃ naan iar likūt ña ilo būruō bwe in jab jerọwiwi ṇae eok, ak bwe in jab bōd ṇae eok. Etan eo etan jerọwiwi juon ej bōd. Eñin ijo inaaj kōnono kake im ña inaaj kōtḷọk jidik iien ad eñ jar. Brother im sister, armej ro raiboojoj im raorōk an Anij. Anij ekōṇaan bwe jen lo ta eo ej loe. Ñe eṃōj aṃ lo bok in Sam, ri-jeje an Sam in ilo 119 Sam, ej Sam eo eaitok ṇe. Ejjab jebta, bar juon alen. Al. Im jekōṇaan bar kakeememej kōjeañ ke Sam kaṇe rejjab jebta ak rej al. 119 Sam ak 19, im 100, im 18 eoon. Eṃṃan aolepen eoon kaṇe, jepḷaak im riiti. Eḷaññe kwōj pukot e, ekōjkan bwe armej ren wānōk iṃaan mejān Anij im mour naan eo. Jouj im kab jepḷaak im riiti. Kwaar jeḷā ke kwōḷak riiti naan eo ke Anij ej uñūr eok? Kwaar jeḷā ke kwōḷak riiti naan eo Anij ej karreoik eok? Unin an aorōk bwe kwōn pād ilo naan eo. Kōnke naan in Anij make ej uñūr kōj ilo ad pād ilo naan eo. Im aolep ri Kristian rej, armej ro rej pād wōṇāān naan in Anij, Anij ej itok im ej uñūr er. Im ej itok im joḷọk jerọwiwi ko aer. Naan eo ej karreoik kōj. Kaṃṃoolol Anij. 119 Sam im 18 eoon, kwōn kapeḷḷọk meja bwe in lo men in bwilōñ ko aṃ ilo kiiōṃ. Naan eo kiiōṃ ej kōnono kōn naan eo. Kapeḷḷọk meja bwe ña in lo men in bwilōñ ilo kiiōṃ, ilo naan eo. Anij ekōṇaan bwe kwōn lo kōn naan eo. Elōñ men ko rekabwilōñlōñ ilo naan in Anij. Etke? Jisōs ekar ba ilo Gospel John, juon jebta juon eoon, ilo jinoin naan, im naan ippān Anij, ilo eoon ruo ej ba, ein ilo jinoin ippān Anij. Naan eo ej Jisōs. Ij bar kakeememej eklejia eo, kwōban bōkḷọk Baibōḷ e ñan lañ. Job ej ba naan kein, iar keelwaan tok jān lọjien jinō, keelwaan inaaj jepḷaak. Kwōjeḷā etke kwōban bōkḷọk naan e? Kōnke naan eo ej Jisōs iaan bwe maroñ in tūroon an Anij. Naan eo ej Jisōs, ej naan eo. Ej Jisōs iaan bwe maroñ in tūroon an Anij. Kwaar itok kōn ejjeḷọk im kōjro naaj jepḷaak kōn ejjeḷọk. Kaṃṃoolol Irooj. Jete ej ṃōṇōṇō? Kapeḷḷọk meja Irooj. Elōñ naan ko kwōn kar kōnono kaki. Ak eñin naan eo ej uruuṃ ilo būruō. Bwe Irooj en kapeḷḷọk, ña make ikōṇaan bwe Irooj en kapeḷḷọk meja. Eo juon iien Anij ekar kapeḷḷọk meja, iar jar ilo ijo iṃaan ke ri-lọti eo ekar kūr ñan altar call. Iar itok im jar im Irooj ekar kapeḷḷọk meja bwe in lo ḷalem jialikḷọk. Im ke ña ikar lo, iar lo juon men in aikuj. Juon leḷḷap ej jijet, iar lo e aolepen nuknuk ko an ej kōṇaki im Irooj ekar ba ñan eō bwe in ba ñan e ke emour jān nañinmej eo an. Eñin men eo ikōṇaan. Eñin men eo, ej jab eñin men eo eklejia eo ej aikuji ke. Kapeḷḷọk meja bwe in lo ta eo kwōj loe. Kwōjeḷā wūnin service kein, wūnin ad kobatok bwe jen kabuñ im leḷọk nōbar eṃṃan ñan Anij. Im Anij en lotok kōj bwe en kwaḷọk men in bwilōñ ko an. Ilo an kwaḷọke bwe jen lo men in aikuj eo. Ibwiljin ña ij jab jeḷā ke ewōr problem. Ibwiljin ña ij jab jeḷā ke ewōr juon ej leḷọk mour eo an ñan Jisōs. Ak kaṃṃoolol Anij, Anij ej lo eok. Ejeḷā problem eo aṃ. Ejeḷā situation eo aṃ kwōj pād kake kiiō. Kapeḷḷọk meja Anij bwe in lo ta eo kwōj loe. Anij ekar ba ñan Jeremaia, ri kanaan Jeremaia, juon likao, Anij ekar kōnono ñan e ilo juon jebta in Jeremaia juon emān im wanlōñḷọk. Kwōnaaj lale, jejeḷā bwebwenato in. Ṃokta jān aō kar kāālōt eok, iar kōjenolọk eok. Im ṃokta jān aṃ kar pād ilọjien ṃaṃa. Iar kōṃṃan bwe kwōn juon ri kanaan ñan ri aelōñ ko. Jeremaia. Jeremaia, bwebwenato in Jeremaia, Anij ekar ba, ta eo kwōj loe. Jeremaia eḷak kallimjeke juon wōjke almon. Mejān kanniōk ekar reiḷọk im loe wōjke almon. Ak kwōjeḷā Anij ej juon an kallimjeke. Ña ij bar ālije, Anij ej juon an kallimjeke jān arro kallimjeke. Kabbokbok. Hallelujah. Hallelujah. Anij ej juon an kallimjeke eok. Im ej juon aō kallimjeke eok. Anij ear ba, Jeremaia, ta eo kwōj loe. Kwōlo ta eo Jeremaia ear ba, ij lo juon wōjke almon. Anij ear ba, eṃool. Ak ewōr juon men ettunoḷọk. Jeremaia ear jab jeḷā, ear jab meḷeḷe ta eo. Ak Anij ear ba, aet, eṃool. Bwe naan ko aō ren jejjet kūtieer. Ren kūrṃool. Meḷeḷe ñe Anij ej ba, ta eo ej ba, enaaj bōk jikin. Ta eo Anij ej ba, enaaj bōk jikin. Ewōr juon ri ṃanit ekar itok. Kōmro kar jerbal wōt ilo outer island. Iar etal im wōnṃaik ilo ọb eo ilo ijo kōmro kar jerbal ie. Ekar itok im ba ñan ña, juon ri ṃanit, ejjab juon pastor. A itok im ba, ij kile ke Anij ej pojak in bōk eok jān ijin. Im ej ba kwōn kōppojak. Iar evangelize e aolepen ijo iar pād ie. Ke ña ikar roñjake ke Anij ej pojak in kōṃakūt eō. Iar aikuj in eṃṃakūt. Im iar aikuj in evangelize. Ak evangelize e aolepen ijo iar pād ie. Iar etal ñan aeto, ñan aeto. Iar kōpeḷḷọk CB radio eo nejū. Im iar kōṃṃan nukun ilo iien jar kōm kar koba ippān doon. Ejjab ña wōt, eklejia ko jet rekar koba im kōm kar rādik doon ippān doon im kwaḷọk im tōpiake naan in Irooj. Hallelujah. Kaṃṃoolol Irooj. Jete ej ṃōṇōṇō kōn naan eo en ba amen. Eklejia eo, ej aikuj eñin jar eo arro. Bwe Anij en kōpeḷḷọk mejarro. Bwe jen lo jetōb eo an. Bwe jen lo āinwōt an Anij loe. Ta eo kwōj loe, Jeremaia? Ear ba juon wōjke almon. Ebar ke ewōr bar juon men kwōj loe? Ear ba aet. Ij lo juon ainbat ebuḷuḷḷuḷ edu. Ear ba aet, eṃool. Illu eo aō epojak in waḷọk ilo state of Springdale, ak ilo state of Arkansas. Illu eo aō. Ak kaṃṃoolol Anij. Bwe Anij in ad ej juon Anij in yokwe, juon Anij in jouj. Ekōṇaan bwe aolep ren ilọk ippān. Amen. Amen. Ña ij bar ālije ta eo kwōj loe, ear ba, ij lo juon ainbat ebuḷuḷḷuḷ edu, enañin lutōkḷọk. Ear ba aet, eṃool. Illu eo aō epojak in lutōk leplep ioon laḷ in. Im ikōṇaan kakememej eok. Brothers im sisters. Armej ro raorōk an Anij. Ewōr juon illu. Kwōban ko jāne. Im iban ko jāne. Ij bar ālije. Ewōr juon illu. Enaaj itok im Anij enaaj force e aolep men in kōṃanṃan ko an. Eḷaññe kwaar jab kabuñ ñan e kiiō, Anij enaaj force eok bwe kwōn kabuñ ñan eo ej jijet ioon throne eo kōn kajoor in aiboojoj eḷap. Kwōban kiiō ak juon raan kwōnaaj. Brother im sister, ejjeḷọk iien aṃ bar pād ijeṇe kwōj pād ie. Ejjeḷọk aṃ iien bar pād ijin. Etke? Ejjeḷọk naan in kine im jerbal ilo Etuj. Meḷeḷein ilo jikin ri mej. Iien eo eṃṃantata in bwe kwōn jerbal. Kwōjeḷā ke ña ikar diwōj jān hospital im ña ikar leḷọk mour eo aō, iar ba ñan Irooj, Irooj, koṃṃool kōn aṃ kar lọmọọren eō jān jerọwiwi. Koṃṃool kōn aṃ kar uñūr eō. Im koṃṃool kōn aṃ kūr eō bwe ña in jerbal. Ri Kristian rein ṃōtta, jet iaer ña ikijoñ kakeememej er ke ewōr aō kalōnta ippān Anij. Anij ekar bar letok jidik iien im ña ij pād ijin, Anij ej letok jidik iien ñan eō. Ewōr aō kalōnta bwe ña in ilọk ñan jikin eo. Kōn men in aolep opportunity kein, eñin unin aō jab turn down e, ñe rej ba itok im kwaḷọk, inaaj aikuj ilọk. Kōnke ewōr iien, ewōr iien, ewōr iien, ewōr iien. Enaaj jeṃḷọk. Jete ej errā in ba amen? Ewōr iien enaaj jeṃḷọk. Kōn men in eklejia eo ej aikuj eñin jar eo ad, bwe Anij en kōpeḷḷọk mejed bwe jen lo ta eo ej loe. Ñe kwōj jab lo ta eo Anij ej loe, ej juon men ekauwōtata ñan eok. Ta eo kwōj loe, eba almond, eba aet, wōjke almond, bwe naan ko aō ren kūrṃool. Ebar ke ewōr juon men kwōj loe, ta eo kwōj loe? Ear ba juon ainbat ebuḷuḷḷuḷ. Ear ba illu eo aō epojak lutōk. Iar kōnono ilo wōnje eo kiiō. Ālikin an eklejia wanlōñḷọk, enaaj waḷọk 7 iiō in men in kaeñtaan. Jilu jimettan, eban lukkuun āinwōt jilu jimettan. Lukkuun naaj ḷap men in kaeñtaan ko, kwōban ko jāne. Ikōṇaan rōjañ eok. Kwōjeḷā ṃokta jān an Anij kōṃṃan juon jorrāān, ej kakkōl. Ear kōnono ñan Noah, jek waṃe. Noah ekar jeke im bar jeke im bar jeke. Kwōjeḷā wōn ro rekar jeke? Jet scholar rej tōmak ke non-Christian ro rekar bar jek wa eo. Meñe rekar jeke, a rekar kajjirere. Meñe rekar jeke, a rekar kajjirere kōn Noah. Ekkar ñan jet ri jeje. Rej kwaḷọk ke ejjab Noah wōt ekar kalōk. Ak armej ro ilo jukjuk in pād eo rekar kalōke, a rekar kajjirere. Ejjab kōjeañ kar kalōk ṃwiin. Amen. Ejjab kōjeañ wōt. Ewōr kar contract ekar itok, rejjab mour ñan Anij. Amen ke? Bar juon ṃōk, amen ke? Kaṃṃoolol Anij. Anij ekar kakkōl Noah. Ilo iien eo ejejjet, ilo raan eo ejejjet, ilo awa eo ejejjet, armej raar jab ḷōmṇak kake, armej raar jab jeḷā kake, armej raar likūt āinwōt raan eo, āinwōt in raan eo juon. Ak ilo iien eo rejjab ḷōmṇak kake, iñūrñūr. Ha, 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 ha. Ainikien thunder. Jourur. Jourur store ke ta ñe. Ekar wōt. Ejin kar wōt. Ekar barāinwōt. Im ekar waḷọk dān. Ejin kar wōt. Ak ekar wōtlọk wōt. Im ke armej ro rekar deḷọñ ilowaan wa eo, raar itok wōt armej. Ekar kilōk wa eo. Noah ekar jab kil wa eo. Anij ekar kilōke. Kōjām eo ej pija in Jisōs. Ewōr iien ñan eok brother bwe kwōn itok ñan Jisōs. Ak ewōr iien enaaj kilōk. Lo kiiō ej raan in lọmọọr. Im ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Kapeḷḷọk mejā bwe ña in lo ke naan ko aṃ rej aet im rej āindein. Rej mour. Ukōt naan eo ña ij loe kiiō. Ukōt jān ta eo jeje ke rej ba ñan juon men eo ewōr mour ie. Jete ej errā? Ukōt logos ñan rhema. Eñin men eo jej aikuji. Kaṃṃoolol Anij. Bok in Hibru. Lale ta ṇe ijeṇe ej ba. Emān jebta in bok in Hibru, ej ba naan kein im enaaj ṃōkaj aō kōnono bwe epaak ad eta. Ej ba naan kein, Hibru 4 jebta 11 eoon, ej ba, eujin. 12 eoon. Ej ba bwe naan in Anij ej mour im jerbal wōt. Ekkañ jān jabdewōt jāje ruo mejān, im ej wie im bukwe an armej im jetōb im mokwōj ko im ṇunṇunmej, im eṃōkaj an kile ḷōmṇak ko im pepe ko an bōro. Naan in Anij. Kōpeḷḷọk meja bwe ña in lo ke naan ko rej mour im rej jerbal. Jete tōmak ke naan eo ej mour? Rej mour, rej jerbal. Jisōs ekar kōnono ilo Gospel John 6 jebta 30 ak 63 eoon. Ej ba naan ko iar kōnono ñan koṃ rej jetōb im rej mour. Kōtḷọk bwe naan eo kwōn ḷak riiti in mour ippaṃ. Kwōn itok limōṃ kake. Naan eo kwōn ḷak kōnono, kwōn ḷak riiti ke kwōlukkuun, kwōlukkuun kajoor, elukkuun kōjeraaṃṃan būruōṃ. Jet armej rej riiti naan eo im ejjeḷọk mour. Rej riiti wōt, riiti wōt, rekiki. Ak kōtḷọk bwe naan eo kwōn ḷak riiti ke kwōlukkuun excited kake. Kwōlukkuun, o, ej mour. Naan eo ke ewōr mour ie. Jet iien ke ña ij riiti naan eo, maroñ bōjrak jidik. Jet iien ke ña ij riiti naan eo, ij jutak im ba, warrar, ejjeḷọk eṃṃan in, armej tok, ej mour naan eo. Kōtḷọk bwe en āindein. Naan eo ej aikuj in ṃōttan mour kein ad raan otemjej. Anij ekar kōnono ñan Moses im ba kwōn kōnono ñan ro nejin Israel im ajri ro kōnono ñan er im katakin er naan eo. Naan eo aikuj in ṃōttan mour ko ad. Jej aikuj bōke iien otemjej ṃokta jān an ro nejin Israel, ṃokta jān aer diwōjḷọk jān kapijuknen ko aer, rej likūt juon jeje idaṃaer im ilo dipen kōjām ko aer. Ilo aer diwōjḷọk ñan field. Baibōḷ ej ba, enaaj je ilo lōḷātāt ko ad, ilo būruod naan eo. Naan eo ej aikuj in pād im ej aikuj in ṃōttan mour ko ad. Iien otemjej jej aikuj in meḷeḷe naan eo. Kwōj jab aikuj in jeḷā wōt riiti, ak kwōj aikuj in meḷeḷe kake im aikuj in mour ilo mour eo aṃ. Etke? Naan eo ej karreoik mour ko ad. Naan eo ej bōktok kajoor. Ej bōktok rōḷọk naan eo. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Bar juon, ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Naan in Irooj ej mour im ej jerbal. Im Jisōs ear ba, naan ko iar kōnono ñan koṃ rej jetōb im rej mour. Rej jetōb im rej mour. Kōn men in, ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Baibōḷ ej kōnono naan kein. Paul ej jeje lōta eo kein karuo ñan Timote. 3 jebta 16 eoon. Jeje otemjej eṃōj letok kōn kakūrṃool. Naan in kakūrṃool ej meḷeḷein, uk menono. Rej mour. Ej wōr tokjāer ñan katakin. Jouj im meḷeḷe. Naan in Anij ej aikuj in ṃōttan mour ko ad bwe jen katakin armej ro ta eo naan eo ak ḷōmṇak eo an Anij ej ba. Armej unin aer jerọwiwi ṇae Anij. Kwōjeḷā unin aer buuk Charlie Kirk. Armej rejaje Anij. Armej rej jab jeḷā kōn Anij. Unin aer ṃane, eḷak kōnono kōn Kraist im kōn lepen gospel eo, ṃool eo an Anij. Armej rej umaiki, armej rej celebration rainin, rej kōṃṃani celebration ko aer, kōnke ebuk Kirk. Unin rej jab jeḷā naan eo. Unin an Jisōs ej ba kalōk eklejia eo aō. Bwe armej ren meḷeḷe naan eo. Ekijkan aer meḷeḷe ñe ejjeḷọk juon ej ilọk. Paul ej jeje lōta in an ñan Rom, ri Kristian ro ilo Rom. Ekijkan aer meḷeḷe ñe ejjeḷọk juon ej ilọk. Im ekijkan aer ilọk, eḷaññe ejab jidikḷọke, enañin wōḷ eo neen ro rej bōktok gospel eo. Kabbokbok. Jete ej ṃōṇōṇō? Ekwe bar jijet ḷọk, ekwe leḷọk elep ainikien kabbokbok ñan Irooj. Anij ekōṇaan bwe naan eo jej aikuj in katakin armej kake. Armej ro jekdọọn. Elōñ iien kwōj roñjake ke armej ro jekdọọn. Kōn aer jab meḷeḷe naan eo. Kōpeḷḷọk meja Irooj bwe ilo ta eo kwōj loe. Naan eo aṃ, naan eo aṃ ej ba ña in katakin. Ña in kauwe. Kwōjeḷā lukkuun aorōk bwe en wōr katakin im kauwe. Kwōjeḷā etke? Enaaj jeḷā kabodān ilowaan eklejia. Eaikuj wōr discipline ñan kajjojo ri Kristian ro rej mour bajjek. Kaṃṃoolol Anij. Eaikuj wōr kauwe. Ijoke Baibōḷ ej ba kauwe ilo meanwōd im ilo jouj im ilo iọkwe. Kauwe er ilo meanwōd, ilo jouj, ilo iọkwe. Katakin ej kauwe, ej kajiṃwe. Naan in Anij ej kajiṃwe. Iaḷ eo jekar ilọk ie ḷọk ebōd, Anij ekōṇaan bwe jen etal ilo iaḷ eo ekōṇaan bwe jen etal ie. Jisōs ear ba, armej rej kāālōt wōt iaḷ eo edepakpak, ak rej jab kāālōt iaḷ eo eaidik. Anij ekōṇaan bwe jen etal ilo kōṇaan eo an. Anij ekōṇaan bwe jen ḷoor ta eo ej ba. Ejjab ta eo rūkaki ro rej ba. Ta eo naan in Irooj ej ba. Jete ej roñjake? Ekwe kōn ke rūkaki eṇ ej ba. Ha, rūkaki eṇ, a ta eo ej ba? Rūkaki eṇ, rūkaki eṇ ej ba. Ta eo Jisōs ej ba. Eñin men eo ta eo jej aikuj in ḷoore. Kaṃṃoolol Anij kōn rūkaki ro. Kaṃṃoolol Anij kake er. Raikuj pedpede naan eo. Raikuj kōnono naan eo. Aikuj jiṃwe aer katakin kōn naan eo. Etke? Ṃaar jeḷā ke Paul ej ba, en anetema jabdewōt eṇ ej itok kōn bar juon gospel. Paul ejjab kōnono kōn pād ioḷapḷap, ejjab kōnono kōn mour im mej. Ñe ejiṃwe. Kōn men in, katakin er, kauweik er, im kajiṃwe er, im āliktata, Rijjilōk Paul ej ba ñan Timote, kōjeḷāik er ilo kwōjarjar. Kōjeḷāik er ilo kwōjarjar. Eklejia eo, kwōjarjar bar juon alen, jepel jān nana. Ij bar āliji, kwōjarjar ej meḷeḷein jepel jān jerọwiwi. Jerọwiwi ej meḷeḷein miji ṃaak eo. Anij ej ba eñeo, jej ba ejjab Anij eñeo. Etal jān pepe eo an Anij. Naan in Anij ej itok katakin, kauwe, kajiṃwe, im kōjeḷāik armej ilo kwōjarjar. Eklejia eo, Paul ej jeje ñan eklejia eo ilo Epesōs ḷalem jebta, ej ba eklejia eo, ejjeḷọk māār, ak ejjeḷọk eḷḷoktōktōk ilo eklejia eo. Erreo im kwōjarjar rej aikuj pād ilo eklejia eo. Etke? Baibōḷ ej ṇa etan ri Kristian ro, ri kwōjarjar ro an Anij. Naan in kwōjarjar ej meḷeḷein, jepel jān jerọwiwi, ak jepel jān nana. Kain nana rot? Kōnono nana, ḷōmṇak nana, kōṃṃan ko renana. Kwōjarjar. Eklejia eo an Jisōs Kraist ekwōjarjar. Kōn men in ilowaan eklejia, ejjeḷọk bajjek ilowaan eklejia. Ejjeḷọk kure bajjek ilowaan eklejia. Ejjeḷọk kabodān ilowaan eklejia. Outside, kwaḷọk tok, ḷak deḷọñ tok, āinwōt ke pretend ke kwe lukkuun. Anij ej lo eok. Anij ej lo eok. Kōpeḷḷọk meja Anij, bwe in lo ta eo kwōj loe. Ta eo kwōj loe, ilo e. Kajjitōk ain. Ta eo kwōj loe. Ta eo kwōj loe. Eklejia eo im armej ro ilo Springdale, Arkansas. Ta eo kwōj loe. Ro rej roñjake ain kiiō, ta eo kwōj loe. Ta eo kwōj loe. Ñan aō itok ñan point number ruo. Ta eo Anij ej loe. Ilo jikin kallib in Iden. Baibōḷ ej ba ewōr problem ekar waḷọk. Jikin kallib in Iden, ejjo jikin erreo, Anij ekar kōpooje im ekar likūt armej ro ilo jikin kallib Iden. Anij ekar loe. Anij ekar reiḷọk im ekar loe ta eo ej waḷọk ilo jikin kallib in Iden. Ta eo Anij ej loe, ta eo kwōj loe. Anij ekar meḷeḷe, Anij ekar jab ilbōk, Anij ekar jab jepḷaak rej. Anij ekar jeḷā ta eo ej loe. Anij ekar jeḷā ta eo ej waḷọk ilo jikin kallib in Iden. Eklejia eo, Anij ej jeḷā ta eo ej waḷọk ilowaan eklejia eo. Amen. Anij ej loe ta eo ej waḷọk ilo eklejia eo. Ejjab pilo. Ejjab jaroñroñ. Ejeḷā. Anij ekar loe ke ewōr problem. Etal eo ṃōk bwe ña in ba ñan eok, eklejia eo ejjab weeppān. Im Anij ejeḷā ke ewōr problem ṇa eklejia eo. Wūnin ad aikuj in ba Irooj, kwōn kapeḷḷọk meja bwe in lo jetōb eo aṃ. Bwe in lo ta eo kwōj loe, ta eo kwōj loe. Armej rej jorrāān. Rej aikuj in naan eo. Eñin wūnin an kar Anij kōnono ñan Aiseia iuṃwin kapit an Jetōb Kwōjarjar. Anij ekar kōnono ñan Aiseia 61 jebta. Jetōb an Irooj Jeova ej iiō, Jeova ekar kapit eō bwe in kwaḷọk kōtḷọk ñan ro mātōn ire. Ear jilkintok eō bwe in kūtbi ro erup būrueir. Ña ij kōnono ñan ijin, ewōr juon erup būruon. Ña ij ṃool ñan eok. Ewōr juon ej pād ilowaan ṃwiin, erup būruon. Eḷaññe kwe in ke, Anij ej kōnono ñan eok. Ejeḷā problem ṇe aṃ. Ewōr aṃ aikuj. Kwōj disagree. Irooj ej lo eok. Eḷaññe kwe in jibboñ in, būruoṃ ej pukot ak. Kwōjaje ia eo kwōj jutak e kiiō. Anij ej lo eok. Ālikin kwaḷọk in aō, iṃōṇōṇō in jar ippaṃ. Kabbokbok. Kabbokbok ñan Jetōb Kwōjarjar. Kabbokbok ñan Irooj. Ta eo kwōj loe? Ta eo Anij ej loe? Ta eo kwōj loe? Anij ekar lo problem eo ilo jikin kallib in Iden. 3 jebta im 8 eoon. Anij ej etetal ilo jikin kallib eo im 9 eoon ekar ba, Adam, ewi kwe? Ak, ewi kwe? Adam ekar tilekek jān iṃaan mejān Irooj. Adam ekar tilekek jān iṃaan mejān Irooj. Im Anij ekar etetal, ewi kwe? Ewi kwe? Ikōṇaan bar jeṃdoon ippaṃ, ikōṇaan kōnono ippaṃ, Adam, ewi kwe? Anij ekōṇaan jeṃdoon ippaṃ, brother im sister. Anij ekōṇaan visit iwōj family eo aṃ. Jab tilekek iṃaan mejān Irooj. Anij ej lo eok. Ejeḷā problem ṇe aṃ. Kwōkōṇaan ukeḷọk ak elōñ men ko kwōj eddo kaki. Kwōkōṇaan ukeḷọk ak kwōj ba eṃōkaj. Kwōkōṇaan ukeḷọk, ḷōmṇak ko aṃ rej kanōkḷọk eok jān Anij. Ikōṇaan ba ñan eok jibboñ in rainin, iar jerkak bwe in itok bwe in kōnono iuṃwin kapit an Anij ke Anij ej lo eok. Anij ekōṇaan restore eok. Anij ekōṇaan jipañ eok. Ta eo kwōj loe? Point nōṃba ruo. Anij ej lo men in aikuj eo aṃ. Anij ej lo men in aikuj eo aṃ. Ij jeḷā ke ña ij kōnono ñan juon ilo jibboñ in rainin. Kōpeḷḷọk meja Irooj bwe in lo ta eo kwōj loe. Ta eo kwōj loe Anij? Ij lo men in aikuj eo. Ewi men in aikuj eo? Ewōr juon problem ilo jikin kallib in Iden. Armej eo ejerọwiwi, ear jab pokake eō. Ta eo? Anij ekar jab surprise. Anij ekar ṃan men in mour eo im ekar kanuknuki. Juon men in mour. Baibōḷ ej kōnono naan kein. Juon men in mour ekar ṃan ilo jikin kallib eo bwe en kanuknuk Adam im Iv. Ejjeḷọk ruon. Ejjeḷọk ruon. Kwaar jeḷā ke ṃokta jān an laḷ in ejaak, Baibōḷ ej ba Jisōs ekar mej? Unin aō ba Anij ekar jab ilbōk. Anij ekar jab surprise. Ej pād ilo blueprint eo an Anij. Ke ñe Adam enaaj jerọwiwi, inaaj bōktok juon eo enaaj jipañe. Meñe jej jerọwiwi ṇae Anij. Meñe jej rupe būruon Anij, ak Anij eṃōṇōṇō in lọmọọren eok. Jab mijak ñe Anij ej kōnono ñan eok. Unin aṃ pād ijin ke Anij ekōṇaan kōnono ñan eok. Ñe kwōj inepata kōn elōñ men ilo mour ṇe aṃ, unin aṃ pād ijin Anij. Jete tōmak en ba amen? Eo, kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Irooj. Kōpeḷḷọk meja. Bwe in lo ta eo kwōj loe, ta eo kwōj loe Anij, ej lo men in aikuj eo ilo jikin kallib in Iden. Eñin point eo aō kein karuo. Lo men in aikuj eo. Lo men in aikuj eo. Ejjab bōjrak wōt ijin. Ak ewōr juon iien Jisōs ekar ṃokta jān aō itok im uññūr Jisōs. Ke Anij ekar lo men in aikuj eo ke armej rej jerọwiwi. Ilo Gospel John, Baibōḷ ej kōnono naan kein, ilo Luk, joḷọk bōd. Luk ej kōnono naan kein bwe Nejin Armej ear itok bwe en pukot im lọmọọren eo ejako. Amen. Ekar jilkintok e kōnke ekar lo men in aikuj eo, armej rej jab maroñ in lọmọọren er make. Im ekar jilkintok Jisōs bwe en lọmọọren kōj jān jerọwiwi, bwe jerọwiwi ej kaiokḷọk mej. Etke ña ij ba, bok in Rom 6 jebta 23, bwe oṇāān jerọwiwi mej. Ak men in jouj an Anij mour indeeo ilo Kraist Jisōs. Hallelujah! Come on, music, hallelujah! Leḷọk elōñ kabbokbok im elōñ nōbar. Kōnke jej jab makeḷọk iaad. Anij ej lo men in aikuj ko ad. Ta eo kwōj loe? Kwaar itok jibboñōn in, ta eo kwōj loe? Iar kōnono jet minit remootḷọk ke unin aṃ jab loe, kwōpoub. Juon iaan men ko Setan ej ettā ke family ṇe aṃ kaki. Im ettā ke eklejia eo kwōj pād ie. Im ej ettā ke eok, ejjeḷọk aṃ iien ippān Anij. Kwōpoub. Ejjab nana poub ilo jikin jerbal eo, ijoko jet. Ak jab meḷọkḷọk bwe Anij ekōṇaan bwe en kōṃṃao ippaṃ. Amen. Jisōs ekar lo men in aikuj eo iturin aebōj-jaan Jekob. Jisōs ekar lo men in aikuj eo, scribe ro rekar jab loe. Pharisee ro rekar jab loe. Priest ro rekar jab loe. Ri Christian ro rekar jab loe. Jisōs ekar lo men in aikuj eo. Iturin aebōj an Jekob ewōr juon men in aikuj. Kōrā eo ekar itok im itok 12 awa. Ilo ṃanit an ri Ju, ekar jōjō. Ilo ṃantin kabuñ, ekar jōjō. Ak kaṃṃoolol Anij. Anij ekar lo men in aikuj in. Ña imaroñ jab lo men in aikuj ṇe aṃ. Ej lo. Anij ej lo men in aikuj ko ad jān ettoḷọk. Anij ej lo im ej reiwaj im ejeḷā, ejeḷā būruōṃ, brother im sister. Ejeḷā men in aikuj ṇe aṃ. Anij ej reiwaj im lo e. Bok in Aiseia ej kōnono naan kein, ke unin an Jisōs ej itok bwe en kūtimi būruōṃ. Unin an Jisōs ej itok bwe en kaloḷọkjeṇ ro repilo. Im Jisōs ekar loe. Kōrā in ekar pād. Im Jisōs ekar leḷọk aikuj eo, men in aikuj eo an. Ear ba, aebōj ṇe kwōj bar itōke, kwōnaaj bar itok im itōke. Aebōj eo ij lewōj ñan eok. Enaaj aebōj ilo kwe. Im enaaj tọọr ñan ro rej aikuj. Eñin men in aikuj eo armej rej aikuj. Ewōr ke juon men in aikuj eḷapḷọk jān lọmọọr? Armej rej aikuj in lọmọọr. Armej rej aikuj in lọmọọr. Unin aō pād ijin, ewōr juon ekar itok im kōnono ñan e kōn Jisōs. Unin aṃ pād ijeṇe kwōj pād ie, ewōr juon armej ekar kōnono ñan eok kōn Jisōs. Ta men in aikuj eo eḷapḷọk? Jān lọmọọr? Ejjeḷọk. Kōjro ej aikuj lọmọọr. Kōjro ej aikuj juon eo en kōtḷọk kōjro jān kajoor an jerọwiwi. Etke? Jerọwiwi ej lukwōj kōjro, ej pout kōjro. Ak kaṃṃoolol Anij, ilo iien eo Jisōs ekar wanlōñḷọk ilo debwāāl eo, wanlōñḷọk ñan lōb, jilu raan, Baibōḷ ej ba ekar etal im kọkkure kajoor an tepil eo bwe en kallimkwōj mour ṇe aṃ. Eñin unin an kar Jisōs etal, wanlōñḷọk ñan Anij bwe en bōk kii ko kein mej. Im ri jilek Paul ej jeje ñan eklejia eo ilo Korint, ej ba, O mej, ewi aṃ anjọ? Mej, ewi aṃ kein ire? Mej eban dāpij eok, eban bōbrae eok. Lōb eo ekar jab bōbrae Jisōs, āindein mej eban bōbrae eok, bwe ewōr juon ej Jisōs, ej mour, im ej tōllọkun bwe jen kautiej e. Kwōban mej. Kwōnaaj mej, ak kwōban mej. Kwōnaaj mej, ak kwōban mej. Ta meḷeḷein? Jān bwidej kwōnaaj bar jepḷaak ñan bwidej. Ak lukkuun kwe kwōnaaj pād ippān Anij. Eṃṃan wōt jerā Jisōs. Ta eo kwōj loe? Jisōs ekar lo men in aikuj eo. Ak jet kain. Kwōj ke lo men in aikuj eo? Ej pād ilo kapijuknen ṇe aṃ. Bōlen ajri ro nejūṃ rej pād ilo kapijuknen ṇe aṃ. Kwō lukkuun meḷeḷe kake er. Eṃōj aō kōnono ñan er. Aet. Ak kwōj ke lukkuun serious? Anij ej uwaake men in aikuj eo kwōj lukkuun ṃool kake. Jab men in ba, ha? Ewōr ke men in aikuj, ewōr ke? Kotak an ṃōj maroñ. Kotak an ṃōj maroñ. Aolep Sunday, aolep iien jar. Ak Anij ej lo men in aikuj eo ej lukkuun kaṃool ñan e. Kwōj lukkuun ṃool kake men in aikuj eo. Kwōj lukkuun ṃool kake. Kwōj lukkuun aikuji Anij kake. Kōpeḷḷọk meja bwe ña ij lo men in aikuj eo. Āinwōt aṃ kar loe ilo jikin kallib in Iden, ilo river eo ak ilo aibōj eo iturin aibōj an Jekob. Ak aibōj an Jekob. Kwōn kōṃṃan bwe en āindein ña. Ña ij lo men in aikuj in. Kōrā in ear jab jeḷā, ear jab meḷeḷe kake. Ak Baibōḷ ej kōnono naan kein, Jisōs ekar loe. Ri kaḷoor ro rekar jab loe. Ri Kristian ro remaroñ in jab lo men in aikuj eo aṃ. Ak Anij ej lo men in aikuj ṇe aṃ. Amen. Anij ej lo men in aikuj ṇe aṃ. Eñin unin aṃ kar itok jibboñ in, Anij ej loe. Ej loe men in aikuj ṇe aṃ. Ta eo kwōj loe? Eklejia eo, ta eo kwōj loe? Eklejia eo an Jisōs, ta eo kwōj loe? Ālikin an Jisōs kōnono ñan ri kaḷoor ro ilo iien eo ke ekar kōnono ñan kōrā im ke ekar ṃōj an kōnono ñan kōrā eo. Ri kaḷoor ro rekar bōkḷọk ṃōñā ñan Jisōs im ear ba ilo 35 eoon, kijō bwe in kōṃanṃan ankilaan eo ear jilkintok eō. Gospel John, emān jebta 35, ej ba, kijō bwe in kōṃanṃan ankilaan eo kar jilkintok eō bwe in kaṃōjḷọk jerbal eo. Im 36 eoon ej ba, koṃwin reiḷọk ñan jikin kallib. Ekar lo iien ṃadṃōd. Ta eo kwōj loe? Ta eo kwōj loe? Ta eo kwōj loe? Ij bar ālije, ta eo kwōj loe? Anij ej lo million armej rej kaiokḷọk hell. Eñin unin an kar kūr eok im kōjenolọk eok. Ilo Juon Piter ruo jebta, ruatimjuon eoon, koṃ epepen eṃōj kāālōt. Bwe koṃwin jerkak kōn Anij im kōnnaan ñan Anij. Kōnnaan ilo etan Anij. Bwe elōñ armej rej kaiokḷọk mejān eo. Kaṃṃoolol Anij kōn Kurt eo ekar peran āinwōt juon ri Kristian im ekar jutak mej ak mour. Koṃ jeḷā kake, ej pād ilo nuuj kaṇ ami. Ba ke juon ri Kristian ekar peran im kōnono kōn Jisōs. Jisōs ekar ba naan kein. Mark 16 jebta, 15 eoon. 15 eoon. Koṃwin ilọk ñan aolepen laḷ im kwaḷọk gospel ñan armej otemjeḷọk. 16, eo ej tōmak im peptaij enaaj mour. 17, im kakōḷḷe kein renaaj ippān ro rej tōmak. Ilo eta renaaj kajutak tiṃoṇ ro. Renaaj kōnono kōn lo ko rekāāl. Renaaj kotak serpent ko. Im eḷaññe rej ilim uno kōn mej, ejjeḷọk nana ippāer. Renaaj likūt pein ioon ro rej nañinmej. Im renaaj mour. Ta eo kwōj loe? Ta eo kwōj loe? Kwōj ke lo āinwōt an Anij loe? Kwōj ke lo āinwōt an kar Jisōs loe? Ej lo ke feeling ekalo. Ak eiiet ri jerbal. Kwōmaroñ in jab rūkwaḷọk, āinwōt Reverend Kismeḷañ, āinwōt ḷein ej kōnono ijin ṃaan. Ak kwōmaroñ ke āinwōt juon ri witness im kōnono kōn Jisōs. Meñe kwōj jab rūkwaḷọk, meñe kwōj jab rūkaki, meñe kwōj jab rūkanaan, meñe kwōj jab ri evangel. Ak ewōr ke aṃ iien kōnono kōn juon. Ñan juon eo ej aikuj lọmọọr. Ta eo kwōj loe? Laḷ in ej jorrāān. Ak ta eo kwōj loe? Ta eo kwōj loe? Eñin men eo Anij ej loe. Ej lo men in aikuj eo. Kōrā in. Baibōḷ ej kōnono naan kein. Ejjeḷọk ekar loe. Rūkaki ro an kabuñ rekar jab loe. Raar jab lo men in aikuj in. Rūkaḷoor ro iturin Jisōs rekar jab loe. Ejab bōjrak wōt ijin. Ak ewōr juon men in aikuj Jisōs ekar bar loe. Ta men in aikuj eo? Ewōr juon kajjiṃatata ekar itok ippān Jisōs im kwōn kwaḷọk ñan e. Ta eo ijin kar kōṃṃane? Jisōs ekar ba kwōn etal im wia kake men kaṇe ṃweiie im itok im ḷoor eō. Jisōs ekar lo men in aikuj eo armej rej aikuji. Jisōs ekar lo men in aikuj eo me kar naajdik 5 taujin jab bōnbōn kōrā kab ajri. Meḷeḷein elōñḷọk. Im ekar naajdik er. Bwe rej perak. Armej rej perak rej aikuji naan eo. Jete ej roñjake? Jete ri Kristian ej roñjake? Ta eo kwōj loe? Armej ro kwōle, ro maro. Jisōs ekar ba naan kein, eo ej kwōle im maro, en itok ñan ippa. En itok ñan ippa. Baibōḷ ej ba eo ej deḷọñ im diwōj enaaj lo kijen. Ewōr ruo eṃṃaan, ak ruo armej. Ri pilo. Ke Jisōs ej etal ḷọk ijo Jeriko. Baibōḷ ej kōnono naan kein ke rekar ba, ta jān, ta eṃṃakūt in. Armej raar ba Jisōs ri Nazeret ej pass by. Baibōḷ ej kōnono naan kein ke Bartimaeus ekar ba wōn, ta jān, raar ba Jisōs jān Nazeret. Ear jutak im ekar laṃōj. Nejin Devid, kwōn tūriaṃo kake eō. Ewōr ta meḷeḷein tūriaṃo? Tūriaṃo ej meḷeḷein lo juon armej ej pād kōn aikuj, būroṃōj kake, im ejabwe aṃ būroṃōj. Eḷḷọke peiṃ im jipañe kōn men in aikuj eo an. Ewōr armej rej aikuj jipañ. Kwōj jab aikuj in jar wōt kake. Kwōj jab aikuj jijet wōt im jar bukḷọk ilo bukwōṃ. Kwōj aikuj eṃṃakūt ñan ippān. Bwe ej aikuj eok. Ej aikuj eok, eñin men eo armej rej aikuji. Kaṃṃoolol Anij. Ejabwe aṃ etal im jar iturier im jar kakeer. Ejabwe aṃ itok im jar ippāer ak jar kakeer ilowaan ṃwiin. Kwe kwōj aikuj ilọk. Ña ij aikuj in ilọk. Bwe ej aikuj eok. Ej aikuj eok. Ewōr juon armej ej aikuj ilo Mesopotamia, ak Masedonia, joḷọk bōd, Masedonia. Ej kūr kōn jipañ. Im ba koṃwin itok im jipañ kōm. Itok im jipañ kōm. Elōñ armej rej kūr. Rej aikuj jipañ. Ālikin kweilọk an eṃṃaan. Ewōr juon call ñan eō. Ke kōmeañ ej pād ilo hotel in jeiū. Call tok ilo lukkuun, ilo 10 ḷọk ñan 12. Ikōtaan awa kein. Ewōr juon men in aikuj. Ālikin ameañ rọọltok jān jeṃdoon eo ijin. Jemān family in kab jinen raar ba, ajri in, kōmro kar jar ippān ak ñe ej etan bōke ke, eñtak pein im eñtak neen im erọọl mejān. Iar ba, ekiki, ñe ejab kiki, likūt cell phone ṇe lọjilñin. Ak ñe ekiki, kattoḷọk im kōjeañ jar kake. Ikọọle superintendent eṇ, kōmij three way, kōm jar. Amen. Ejeit, eñe, ear itōn eṃṃan. Ewōr men in aikuj. Jimmarok in inne raan eo juon, iar itok ñan peje ameañ rūkaki. Riiñi peje, riiñi, riiñi. Kōnke ewōr juon men in aikuj ilo Hawaii eo. Juon kōrā emaroñ in roñjake im emaroñ in lo aō kōnono kake. Ḷeo ippān ej kōttar. Taktō emaat aer maroñ. Iar ba Anij eo ej bōktok uwaak. Kwōjeḷā kōj ke, kōj jab e wōt. Anij ej bōktok uwaak. Iar call ilo peje an rūkaki. Aolep rūkaki im eṃṃōḷoḷo. Eḷak itok ṃōḷo. Kwōjeḷā eḷak uwaak. Juon rūkaki ijab tōmak ke en kar uwaak. Etke? Ej nañinmej. Erūtto jān kōmmān rūkaki. Ak euwaak. Reverend Samuel, kōmeañ jeraṃṃan kake, im jejeraṃṃan kake. Kōmro kar jar, ekar tōl kōmro ilo jar. Kōmro kar jar. Ālikin kōmro bar kōrā ippa jar. Kōnke jebane men kein. Ak Anij emaroñe. Ta eo kwōj loe? Jisōs ekar ba naan kein. Iar kwōle koṃ kar jab naajdik eō. Iar maro koṃ kar jab kaidaak eō. Iar aikuj koṃ kar jab ṇa ballio. Iar pād ilowaan būrjin koṃ kar jab lotok eō. Ñāāt, ñāāt Irooj, ñāāt. Jisōs ej ba naan kein, ilo aṃ kar jab lale juon jatūṃ edik tata, kwaar jab lale eō. Ilo an juon pād ilowaan hospital kwaar jab lale eō. Ilo an juon pād ilo kapijuknen im kaṃṃoolol Anij ña ikar lo kōrā rein, ña ij likūt ro jar ṃwiin ak kwōn bar jar ilo kapijuknen. Eñin men eo. Kwōjeḷā ke Jisōs ear jab kūrtok armej ro ñan lowaan ṃōn jar. Ekar iioon er likin ṃōn jar. Kaṃṃoolol Anij kōn ṃōn jar. Ak men in aikuj eo eñin eo. Ta eo kwōj loe? Kōpeḷḷọk mejā Irooj. Bwe in lo ta eo kwōj loe. Kwōj ke lo baba, mama? Kwōj ke lo brother im sister eo aṃ? Kwōj ke lo uncle im auntie eo aṃ? Kwōj ke lo nephew eo aṃ? Ej aikuj jipañ. Bōlen juon wōt alen aṃ kar kōnono ñan e. Ak kwōj ke lo juon ej pād ilo hospital. Kwōj ke lo juon ej aikuj jipañ. Kōḷḷā rein eo an ejabwe. Ebōd an kōjerbal ṃani im kwōlukkuun meḷeḷe kake. Ak ij ba kwōn kōṃṃane āindein wōt ñan e bwe en ej iminene. Jaab. Jeḷā manage eok. Kwōj ke lo juon an kwōle. Kwōj ke lo juon ej aikuj jipañ. Nejin Devid, kwōn tūriaṃokake eō. Baibōḷ ej ba armej ro rekar kaikañ e. Rekar kaikañ Bartimeus. Ak ekar ba nejin Devid kwōn tūriaṃokake eō. Ke ej kōḷapḷọk ainikien, Jisōs ekar bōjrak. Kwaar jeḷā ke Jisōs ej bōjrak ñan eok? Ilo iien eo kwōj kūr jilu im emān im ḷalem im 10 alen, ej bōjrak ñan eok im roñjake aṃ jar. Jisōs ej bōjrak im ej ba kūr tok e. Ta men in aikuj eo aṃ? Ear ba bwe in loḷọkjeṇ. Armej rej aikuj loḷọkjeṇ ilo jetōb. Armej rej aikuj loḷọkjeṇ ilo jetōb. Eñin unin ad poub. Eñin unin ad jab lo men in aikuj eo ad, eṃōj pinej mejed. Ta eo eṃōj pinej mejed? Kwaar jeḷā ke Baibōḷ ej ba naan kein, Irooj in laḷ in ej kapilo kōḷmānḷọkjeṇ ko aer im rej jab lo men in aikuj eo. Kōpeḷḷọk meja bwe in lo jetōb eo aṃ. Tōl kōj eñ music, ña inij bōjrak ijin. Eje maroñ ke jutak ippān doon, inij bōjrak ijin. Kaṃṃoolol Anij kōn Jetōb Kwōjarjar eo an. Tōl kōj eñ music. Pād ilo mejatoto in jar in eṃṃan, kabuñ in eṃṃan, jetōb in eṃṃan. Im kōjeañ ej jar eñin jar eo, kōpeḷḷọk meja bwe in lo men in aikuj eo. Al ilo jetōb. Kwōn al ak ḷōmṇak eo aṃ en ḷōmṇak kōn Anij. Kwōj aikuji Irooj, brother. Kwōj ri Kristian. Kwōj ri Kristian ak ewōr juon men in aikuj ippaṃ. Ij kajjitōk bwe kwōn itok. Jouj im itok. Jab āliklik im jab mijak kōn juon. Sister, eḷaññe kwe in, jenaaj kōttar eok. Ewōr ke juon ri ṃaded, ḷadik ak leddik, eṃṃaan ak kōrā, likao ak jiroñ. Kōṃṃan kein ukeḷọk im leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn itok. Ewōr ke juon ekōṇaan ukeḷọk. Eḷaññe kwe in būruōṃ epoktak, jab mijak, jab āliklik, jab jook. Ij kajjitōk bwe kwōn jouj im itok. Bōk an peran. Eḷaññe ewōr juon ej aikuj jar, ri Kristian. Ri Kristian rein renaaj jar ippaṃ. Tikōn rein, kōrā in tikōn rein, rūkaki rein, kōrā in rūkaki rein. Jabdewōt ri Kristian renaaj jar ippaṃ. Ewōr ke juon. Ij ban bōk juon iien aetok. Lale ko mijak, brother, sister. Eḷaññe kwe in, jouj im itok.